अरे पीरिया, कई एकलो एकलो उबो है? माके अंडे देखो नी, चलो, वाजा वारा आयो है, वाजा देखाव, चलो। अरे काक्षा, थी मो थोड़ी देर एकलो छोड़ दो, मारे तो कणका ही वाजा देखा की इच्छा कोनी। अरे कई करूँ अबे, अरे थी मो थोड़ी देर छोड़ दो एकलो यार, मूं केई नी आणो सई रो बार। अबे पगलो जीवी नी पागा। अरे तरकला, पीरिया तो घणो बड़ो सदमो लागी गयो तो। कई करा अबे, अने कितरू मनावा? यो तो आपणी बात ही नी मान रियो घरे। सोरी वारा थी को के शर्त कम कर ले, पीरिया को मूड सही हुई जागा। का रे तरकला, सोरी वारा के मारे रिश्तेदार लागे कई, तो मारी बात मान लेगा वी। अरे डोकरी की शर्त ही तो घणी लंबी लंबी है। अरे मानी लो तो ही पशो, नी मानो तो ही पशो। तो कई नी वे तो अबे समय के हिसाब ती काम वेगा देख। आपणे केवा मेला थी कोई हमजी रो कई। बा, सालो, सोरी वारा हाँ केणो आपा है। ने सालो, पेला आपी गाड़ी लीने आवा। का रे पीरिया, गाड़ी तो तरकला के जियाजी के वां पड़ी है के? अबे गाड़ी कई लाणी, सालो वणा एक घरे साफ ही निकली जावा अबे गाम में आपणे। अरे, मोटरसाइकिल की नी की रो, जीप लावाई की रो, जीप, नवी जीप लीने आवा आपी सालो। मतलब पीड़ुदा का मांडा का बाजा बाजेगा जरूर। बा, अबे मांडा के बले ने हगई के बले मूं ने दर्शक, मैं इंतजार नी करी सका। अबे मूं वणा की शर्त पूरी करा के लिए जीप लाणी स पड़ेगा। और दो ही शर्त तो मंजूर है जे, तीसरी शर्त जीप लाणी, मतलब लाणी। का रे पीरिया, तारे वेसे 5 लाख को कर्जो रे। ने का रे, जीप के बले 4-5 लाख रुपया और वगाड़ेगा तू। कई करेगा तू, क्या लागा तो रुपया? अरे बा, मूं ट्रैक्टर, मशीन, गाड़ी, घोड़ा सब वेच दूंगा और पया कम पड़ेगा तो किडनी वेच दूंगा और पया कम पड़या तो आंख वेच दूंगा। वा रे पीरिया वा रे, तू मांडा के बले किडनी वेचेगा, तारी आंख वेचेगा। वा रे वा रे, गाम में तारती हूँ आदमी कई नी देखियो मने। नवो रिश्तो जोड़ा बले तारा हा, किडनी ने आंख वेचेगा तू। ओ बा, मूं थाकी किडनी ने आंख की बात कर रियो हूँ। थी तो अबे खबर है भैया, जाता जाता मारे काम तो आई जाओ। मूं थोड़ी वेचूंगा ये किडनी ने आंख, मारी किडनी ने आंख वेच दूं तो फिर कई करूँ? फिर मांडो कई बले कर रियो हूँ? का रे सोरा, मारी किडनी ने मारी आंख वेचा कर तू है? ए, ऐसे को मांडो करने को जरूरी है कई? पीड़ुदा सही की रो है, कदी कदी पीड़ुदा का काम तो आई जाओ। ए सोरा, तू बन वही जन, थारे दो सा दे वही जाएगा। अब पीरिया के अंडे निशान होन रियो, मैं मालूम है। अरे बा, मूं तो मजाक कर रियो हूँ, पर ट्रैक्टर ने ट्राली ने मशीना आपणे है, लसणी कर्या कराई ने, मुफरिया काढ़वा की ने, सोयाबीन काढ़वा की ने, वेसी दा ने जीप ल्यावा। अरे पीरिया, अरे उपतार में मशीना वेसेगा, वणा सही पया नी आगा रे, सब रई का भाव में जागा। अरे जतरा रिपिया आगा ने जो वेगा देखी लांगा, पण इशा जीप लाणी ने वाजा वजाणा है, मतलब वजाणा है।